Крезьгур бурдъёс вылын ас дуннеязы зымыса выллем кырӟало вал асьмелэн вашкалаосмы. Таӵе амалэн кырӟанъёсты быдэсто на камсьӧр удмуртъёс. Бигер, башкир, пермь улосъёсы соос вуизы 15-тӥ дауре, христиан черке пыртонлэсь пегӟыса. Тюрк, ӟуч но мукет выжы калык пӧлын улыса, камсьӧр удмуртъёс асьме калыкмылэсь улон манерзэ, чеберлыко дуннезэ, осконъёссэ утьыны быгатӥзы. Туннэ возьматонмы сӥземын одӥгезлы тужгес но сӥлы вӧсьлы, вань удмуртъёслэн куриськонзылы, Элен вӧсьлы. Та праздник вашкала дыръёсысен ортчылэ вылэм куинь гуртъёсын черодэн: Башкортостанысь Бурай ёросысь Алтау гуртын, Башкортостанысь ик Янаул ёросысь Варяш гуртын но Пермь шаерысь Куеда ёросысь Кирга гуртын. Элен вӧсь ортче вань вӧсьёс бере, инвожо толэзе. Тӥни арзэ утиськыны да, Элен вӧсяз. Алтауысь лыктӥзы, татысь лыктӥзы, качак. Инмар кылчинэ, милесьтым куриськыса ваземмес бур кияд кутыса, ваньзэ тодад басьтыса, тазалыкен возьы. Ми, азьло куриськисьлэн, пересьёслэн нылпиоссы, тӥледыз яратӥськом, тӥ но милемыз ярата. О. Данак калыклэн, нылпиосыдлэн асьме музъеммес сакланы, калыкез сакланы, нылпиоссы армие мынӥзы, соослы нимаз Инмар кылчинэ утчы. Душмонэн медаз пумиськы, кызьы анай-атайёсыз мед йыртӥсьсыз потса кошкизы, озьы ик мед бертыса пырозы доразы. О. Лёгоно пыдулмес чорткыт карыса кылльысалыд ке, Инмаре кылчинэ тани. Ваньмыз тынад ки улад, ваньзэ тон бергатӥськод, Инмаре кылчинэ тани. Оло азьлозэ берлы но вераськод дыр, азьлозэ берлы но вераськод дыр, Инмаре кылчинэ. Куреммес кабыл басьтыса кылльы, курытэк-вератэк кылемзэ ачид тодыса, радъяса кылльысалыд ке, Инмаре кылчинэ тани. Тамара. Тамара, пама. А? Тынмурлы та, тынмурлы. Мисе. Ужас гартын. Айску. Калыклэн улонэз ведь вал, ки уж вал ведь ваньмыз но, так ведь, да? Ваньмыз зависит каре вал, соослэн улонзы, природалэсь. Кызьы со, значит, шунды, зорез, значит, мукет улонъёссэ со природалэсь, то, что врачи ваньзы но луымтэ ни солэн, так ведь, да? Ваньмыз зависит каре вал природалэсь. И соос, значит, всё-таки сое шедьтӥзы Инмарлы осконлэсь. И вот солы соос, значит, йыбыръяськизы, солэсь куронзэс куризы, солы, значит, оскизы. Оскон со котькызэ мед луоз, со улонын котьку но кулэ. Осконтэк улыны уг луы, да, ӵуказе нуналын ми ум тодӥське, кытысь мар лыктоз, кытысь шуныт тӧл пельтоз, куд палась кезьыт тӧл пельтоз, да. Соин ик со калыклы со, адямилы со но котькудӥзлы, со уз вала. Со ачиз, инта инкуазьлэн, космослэн продукциез, да, мон асме ачим ӧй ворды. Соин ик мон уг но тодӥськы, кин мон вань, да, кытысь мон вань. Мон сое валаса уг будӥськы. Мон вераны уг быгатӥськы, что мынам аслам визьмы. Мон сое ачим генерировать карисько. Ачим быгатӥсько визез кылдытыны. Мон малпасько, мон татын как трансформатор. Визь-то космосын. Мон туннэ лыктӥ но, ӵуказе ӧвӧл ни улон но, озьы. А визь кыле, а визь ведь кыле. Инкуазь кужым со бордын возиське. И калык со инкуазь кужым борды возиськыны туртте, да. Кыӵе солэн луоз юнлыкез, кужымез, югытэз, вот, со бордын со возиське. Пичи дыръяды тодӥськоды на, кызьы ортче вал? Тодӥськом, ма, тазьы ортчоз вал инде, но али казыр, ма, машинаос трос инде. Бары вӧсяськозы, куриськозы вал инде. Одӥг тупу, марым, со палазгес куриськозы вал инде, казыр та пала луэ инде, вылынгес пӧзьтӥськозы вал, улын пӧзьтӥсько инде. Бары быдтэ, формагес ик луоз вал инде. А кылъёс, куриськон кылъёс сыӵеесь ик кылемын-а? Куриськон кылъёссэ уг тодӥськы инде мон. Сыӵеесь ик, дыр, бары пересьёсыз, бары быдтэ, марын, дыр, инде. Дышетскыса кылиллям, дыр, инде. Со азьло куриськись пересьёс ӧвӧл ни инде, кулыса бырылӥллям. Собере эшшо соос бере, ма, пиналъёс, егитъёс дышетскыса мыно инде. Мон шумпотӥсько вӧсез усьтэмын. Так как атай мынам покчи дыръям куриськиз, татын но, дорын но куриськиз. Атай сярысь мон ӧй кыльы, соин тӥни куриськыны дышыса кыли. Вот. Исторически удмуртъёслэн вӧсьсы котьку но вал. Соос тани та пала лыктӥллям, соослэн обязательно первый гурт обосновать карем бере, соослэн вӧсь интызы вань. Малпан кылдӥз соин, чтобы пиналъёсыз кызьы ке но агитировать карыны улонэ дышетон понна, туала улонэ кызьы выжытон понна. Ведь телевизорын, газетаын ваньмы адӟиськом: татаръёс, башкиръёс мечеть усьтыло, христианъёс, шуом, церковьёс карыло. Ну, милям-то хоть языческий ке но, ну, малпамы пиналъёслы сыӵе валэктон сётыны, что Инмарлэсь ортчын уг яра шуыса. Ваньмыз, что умой, инкуазьлы куриськиськом, вулы куриськиськом, пудоослы, ну, вань, что кулэ, со ваньзэ туннэ татын куриськонъёс ортчытске, сыӵе темаослы. И, а калык шумпотыса лыктэ. Шумпотыса лыктэ, ну, не только шумпотыса, шумпотыса и ышаныса лыктэ, оскыса лыктэ Инмарлы, что вай умой улон луоз, азьлапалан мед луоз шуыса. Куазьёс умой мед луозы. Сыӵе кышкылъёс медаз лыктэ шуыса асьме пала, соин тазьы малпаса ми усьтӥмы та вӧсьмес. Сейчас, тырмиз, тырмиз. Тырмиз, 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 тырмиз. Эн тачтен полный кадр. Инмар-бабай тазалык мед тӥ сётын. Ой, таза. Та вӧсь маин умой, со пиналъёслы азьпалан марым сётэ, как бы. Пиналъёс, чтоб та мармес мед тодозы и медаз вунэтэ куриськоно шуыса, ну, Инмарлы оскыны. Мон но тӥни та вӧсе уже кыкетӥзэ сюрисько, со марме ветлӥ, мыным туж кельше татын. Со азьпал нылпиосме тоже татчы марым вайо, чтоб соос медам вунэтэ та вӧсез. Вот канал вань, вӧсь но сыӵе канал со, со мынэ инкуазе, да, самой шор сюлмаз, кытын возиське вань шор сюлмыз, инвизилэн возиське. Со бордын калыклэн улонэз, ӧвӧл калыклэн улонэз. Математикаын, допустим, мон паймисько, кызьы Эйнштейн лэсьтӥз, усьтӥз со законъёссэ, да, теория относительности. Паймисько мон Ньютонлы, кызьы со усьтӥз куинь законъёссэ, со маръёссэ. Паймисько Галилейлы, кызьы со свободное падение усьтӥз, да. Но сое уг лу огшоры усьтыны. Уг лу одӥг кык плюс куинь усьтыны, да? Кык тубат тубид но, тон уд лу визьмогес, озьы ведь? Вить тубат тубод, тон уд лу, бызьыса тубид гурезе, визьмо уд лу, ещё ӝоггес тубид гурезе, визьмо уд лу. Но ведь со мар ке но вань со отын, да? Вот со как раз адями куке ассэ тупатэ инкуазь энергиялы, инкуазь кужымлы, да. Вот соку адями усьтӥське, куке со, только соку со усьтӥське, куке солэн аслаз пуштросэз тупа инсьӧр кужымлы, инкуазь кужымлы. И тӥни та тань милям вӧсь, Элен вӧсь, кудзэ вераськом, удмуртъёслэн со вӧсьёс вал, да. А соос кӧня ке вань на Удмуртиын, но милям со ноку но ӧз быр, Башкириын, Пермской областьын соос вань на. Тани ми со мынэ, да, а вот со как раз со ик вань. Аслэсьтыд лулдэ усьтыны инсьӧр кужымлы, инкуазь кужымлы. Усьтӥськыны, соин огъя луыны, огинэ луыны. Соку гинэ тон кужмо луод, соку гинэ тон визьмыд луод, соку гинэ тон сазь луод. Милям асьмелэн вань сыӵе вашкала кылем сямъёсмы, сыӵе, кызьы шуо, вераосмы. И ми сое пыртон тычком сыӵе на высоком уровне, на мировом уровне, асьме котырын милям медаз берга со, асьме калык пушкын гинэ. И раз милям со нимыз ик со Элен вӧсь, со нимаське «Всем миром моление», если ӟучен ке берыктод. Элен, ну, мися, быдэс Эль сое мар каре, кызьы вӧсяське шуэм кыл. И вот соин сыӵе ми поттыны малпаськом сыӵе уровень уже. Тани милям следующий, через год, луоз опять Алтаевын, со уже юбилейный сыӵе вӧсь луоз милям. И отчы ми малпаськом со уже международный уровень поттыса, со раз уже ЮНЕСКО пыртон уже со милесьтым вӧсьмес. Ну, малпасько, Инмар сётэмъя, Инмарлэн юрттэмезъя милям со пӧрмоз, ми всё-таки со Инмарез ӝутон понна, Инмар бордын ужам бере, ужъёс но мынозы, малпаськом ми. И огшоры кырӟаса, эктыса гинэ ветлон уж ӧвӧл, со вӧсяськон со туж бадӟым, самый главный со милям. Ми та организациямес усьтыкум но, ми уж бордын кутскимы именно со вӧсь борды. Жи вылад но пуктэ на самаур, чажласа но выжыласа мед улоз. Чажласа но выжыласа